ဗွေႏခွန်နင်ꩻဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏမင်္ဂလာႏဒျာႏသွူသြ။ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယိုအွောန်ႏအထျꩻတာႏ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏယင်း ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ ပေါ့ဒ်ကတ်စ် အခြပ်ရဲဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏကိုꩻနဝ်ꩻ တဖော့ꩻနယ်တဝ်းအမင်း တဖော့ꩻနယ်တဝ်းရပ်ꩻရာႏဒေႏသ သေႏခွင်သေႏချာႏနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချော့ချော့ နာႏခမ်းနွိုင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူသြ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခေါက်နဝ်ꩻကို အထွာအကိုက် အခေအနေ အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုꩻ အထူးခြားအဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏဖေႏကသေထွာꩻ ဝေင်ꩻနယ်အလၢက် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်း တွမ်ႏ ခွေႏသွဉ်းမူႏ နင်ꩻခမ်းရွဉ်ႏ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူသြ။ နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒင်ႏနယ်အကျူံႏခရာႏဖိုင်ႏယိုနဝ်ꩻ ကခမ်းꩻချဗာႏသꩻ ခမ်းသားလိုꩻထုꩻသီးတာႏအမင်းဒျာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏတဲ့ꩻအမင်းဒျာႏ ချက်ꩻချေꩻကျင်းကျင်းလဲသွူမꩻ ဒင်ႏနယ်ဖေႏယင်း ပရေႏသတ်သီးနဝ်ꩻဒျာႏသွူသြ။ ဟန်ႏသနီꩻ အရီသွူအနေ နီသွဉ်းသီးမွဲ့ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ အတန် 12 အွင်ႏလေးကျူံႏသားပေႏအတာႏ အမတ်ꩻစရင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဒင်ႏလောက်ꩻခါႏဗာႏရီနေ အွဉ်ႏလဲင်ႏလောင်းအကျူံႏခရာႏနဝ်ꩻသွူနေꩻနဝ်ꩻ။ 2025-2026 သွဉ်ထူႏပညာနေင်ႏအကို ကအွင်ႏလွေꩻဒါႏ နွေꩻတဲ့ကဆိုအရန် အတန် 12 ကျူံႏသားပေႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အွင်ႏစရင်ဖိုင်ႏ ထန်ႏထွူလဲန်တဲ့ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ အမတ်ꩻစရင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ပာတွိုႏယိုခါ တလဗာႏဒိုနဝ်ꩻသွူ။ သင်ꩻမအနာꩻစဲမအစိုႏရ တူချလ မန်းခမ်းကက်လစ်အွဉ်ႏငါႏဌာနနဝ်ꩻ တဲꩻစစွဉ်ႏ ဇူလိုင်လာ 14 နီꩻကို ကအွင်ႏဒါႏလေးကျူံႏသားပေႏဖိုင်ႏအနေ အမတ်ꩻစရင်ဖိုင်ႏယို ဒင်ႏလောက်ꩻခါႏဗာႏရီနေ အွဉ်ႏလဲင်ႏလောင်းစနစ်တာႏ အဝ်ႏဖြောင့်ချန်ႏဖေႏသေခါႏနဲနဝ်ꩻအကျူံႏ ထေꩻပျန်ႏခါႏလစ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ မွိုင်ꩻတွိုႏ ဇူလိုင်လာ 14 နီꩻ မွူးနီꩻအင်္ကာႏကိုꩻနဝ်ꩻ မန်းခမ်းကက်လစ်အွဉ်ႏငါႏဌာန တရာꩻဝင်ႏ အွဉ်ႏလဲင်ႏဝက်ဘ်ဆိုက်ꩻကထွာဒါႏ DME online service portal ကို တွမ်ႏနီနမ်းခုံမုဲင်ဖိုင်ႏတဲ့ ဒင်ႏကဝ်ႏခါႏရီႏစရင်ဖိုင်ႏလာႏလဲန်ႏအကျူံႏ သေထွာဗာႏသွူ။ ဒင်ႏကဝ်ႏခါႏစရင်ဖိုင်ႏမွိုင်ꩻထွူ အီႏထေꩻအမတ်ꩻစရင်တာႏ ဝင်ꩻချက်ꩻဖေႏချက်ꩻယင်းနီ QR ကုဒ်တဲင် တွမ်ႏ QR ကုဒ်နဝ်ꩻတဲ့ မွိုင်ꩻတွိုႏ ဇူလိုင်လာ 16 နီꩻကိုꩻနဝ်ꩻ နမ်းတဲင် လွေꩻထေꩻအမတ်ꩻစရင် မန်းခမ်းကက်လစ်ဌာန ရွမ်းကအဝ်ႏဒါႏ ရန်ႏတကုံႏတွမ်ႏ နေပြည်တော်ကိုလာႏဒျာႏအကျူံႏ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဝင်ꩻဝွေꩻတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် မန်းခမ်းကက်လစ်အွဉ်ႏငါႏဌာနနဝ်ꩻ အွဉ်ႏလဲင်ႏလောင်းကိုꩻ ဖေႏသေ ဒေါ့ꩻဖေႏပာကနဲယိုသွူ။ အမတ်ꩻစရင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လွေꩻထေꩻ မန်းခမ်းကက်လစ်ဌာန ရွမ်းကအဝ်ႏဒါႏ ရန်ႏတကုံႏကိုꩻတွမ်ႏ နေပြည်တော်ကိုလာႏဒျာႏ ကအဝ်ႏညာꩻသား လွဉ်ထေꩻတနေ အချက်ꩻတပျေꩻတဝ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ပစာဖေႏနေ စာတိုက်ကို အဝ်ႏစီစဉ်ခါႏနဲနဝ်ꩻ ဒင်ႏချက်ꩻကဝ်ႏရီစရင်ဖိုင်ႏတဲ့ တညတဝ်းအခိင် အီႏဘင်ဖေႏသွူ။ ထေꩻအမတ်ꩻစရင်တာႏ အွဉ်ႏလဲင်ႏလောင်း ကဒင်ႏခါႏရီႏဗာႏစရင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လိုꩻတဖြာနဝ်ꩻ ဒင်ႏသွင်နွိုင် အမတ်ꩻစရင်သွမ်ဗာႏ ဒင်ႏသွင်မွိုင်ꩻထွူ ထူခါႏပာဗာႏ မွူးနီꩻခဲန်ဖိုင်ႏ မွိုင်ꩻတဒင်ႏလောက်ꩻခါႏတဝ်းစရင် အွဉ်ႏလဲင်ႏလောင်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ထေꩻဖေႏတဝ်း အမတ်ꩻစရင်ဖိုင်ႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဒင်ႏကဝ်ႏခါႏစရင် အွဉ်ႏလဲင်ႏလောင်းထွူ ကထူခါႏထွူလဲန်ဒါႏ မွူးနီꩻခဲန်သားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဒင်ႏလောက်ထွူခေင် ကလꩻလွဉ်ဒါႏ QR ကုဒ်တွမ်ႏ နီနမ်းမတ်ꩻပုင်ႏတင် မွေးတဝ်းလဲ့ ဝါႏကာခွင်ꩻလင်ႏသင်ꩻကတ်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထူလွဉ်ဖေႏပာဗာႏအကျူံႏ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း လွဉ်ထူအမတ်ꩻစရင်ခေင် နီကအီႏလွဉ်ဒါႏ အချက်အလက်ဖိုင်ႏတွမ်ႏ ကဒင်ႏကဝ်ႏခါႏစရင်ခေင် အချက်အလက်ဖိုင်ႏ မွိုင်ꩻတဘွဉ်တဝ်းဝင် အမါဖိုင်ႏမွိုင်ꩻအဝ်ႏတဲ့ တထေꩻဖေႏတဝ်း အမတ်ꩻစရင်ဖိုင်ႏနီနီအကျူံႏ သေထွာဗာႏသွူ။ မန်းခမ်းကက်လစ်ဌာန ကစီႏရင်ဖေႏခါႏဒါႏ ထေꩻအမတ်ꩻစရင် အွဉ်ႏလဲင်ႏလောင်းစနစ်ယိုနဝ်ꩻ ထွာꩻကွိုတ် ကအွင်ႏလေးကျူံႏသားပေႏတာႏလွုမ်ꩻထွူ တအွင်ႏတဝ်းသားတာႏ တပာတဒိုနဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏဟာ 2025 ဗာႏနေင်ႏခေင်ကို ကထေꩻဖေႏဒါႏ အွင်ႏလေးကျူံႏသားပေႏတာႏ အမတ်ꩻစရင်နဝ်ꩻ အချက်အလက်မါ အမတ်ꩻစရင်မါဖိုင်ႏထွာတဲ့ ထေꩻဖေႏအမတ်ꩻစရင်နဝ်ꩻ အွဉ်ႏဆွေယိုဗာႏကနဝ်ꩻသွူ။ မွေးကျော်ခမ်း နေင်ႏဟာနဝ်ꩻ အွင်ႏလေးကျူံႏသားပေႏယဟန်ႏ အွင်ႏစရင်ကို လပာပျိုန်ꩻကုံထူႏဖာႏသားလဲ့ ထိုင်ထေꩻအမတ်ꩻစရင်ခေင်နဝ်ꩻ ရိုꩻမွဉ်ကုံထူႏပာႏ အမတ်ꩻ 40 တဘွေတဝ်းသားဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏပာႏသွော့ကနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမဟန်ႏနေင်ႏကို ထေꩻအမတ်ꩻစရင်တာႏ ခွန်မာနေလင်ႏ အွဉ်ႏလဲင်ႏစနစ်လွေꩻနဝ်ꩻ။ မွေးခမ်းရွဉ်ႏ ခွန်မာနေအွဉ်ႏလဲင်ႏစနစ်နဝ်ꩻအမွေးဒျာႏ ကွဲးတဲ့ တွမ်ႏဝေင်ꩻကအဝ်ႏညာꩻဒါႏ ကျူံႏသားပေႏဖိုင်ႏ ကအဝ်ႏဒါႏ အင်တာနဲတ်လဲင်ႏတဗာႏတဝ်းခင်ႏလမ်းကို ကျူံႏသားပေႏဖိုင်ႏအတာႏနဝ်ꩻတဲ့ အီႏထွာအီႏက အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖိုင်ႏသနေ။ ကိစ္စယိုဖိုင်ႏအလောင်း ကထွာဒါႏ ကျူံႏသရာႏမူႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ နေမမွဲတယောဝ်း အီႏခွန်မာဖေႏဗာႏဒျာႏရင်ရင် ခွန်မာခါတဲ့ နေမမွဲတယောဝ်း ကမ်းစေတနာအလꩻ ကျူံႏသားပေႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထေꩻအမတ်ꩻစရင်တာႏ အီႏသွော့ဗာႏယင်းရွဉ်ႏဖိုင်ႏသနေ။ နင်ꩻခမ်းရွဉ်ႏဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာ ကဒေါ့ꩻထွဲဒါႏ အတန် 12 ကျူံႏသားပေႏ ထေꩻအမတ်ꩻစရင်အခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတ်တခိုင်းယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻစုပ်ထွင်းယင်းနေ။ မွေးခွန်ကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻစုပ်ငါလွေꩻလင် ညွင်ရီဝေင်ꩻနယ်ကို အခရာႏနေ။ ညွင်ရီဝေင်ꩻနယ်ကို အတွင်ယို ထူႏချာႏမူႏတမိုင်ဖိုင်ႏအဝ်ႏ ခမ်းရွဉ်ႏ ထိုင်ခြဲင်ႏနယ်ꩻစမိုင်။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခေါက်နဝ်ꩻ ညွင်ရီဝေင်ꩻနယ် နောင်ရီဒေႏသ အင်းတိန်ဒုံကိုနဝ်ꩻ အတွင်ယို ခမ်းလော့ꩻတရထာႏ နီပတ်ရပ်တဲင် ဇူလိုင်လာတချီပာ်နီ မွေးရဝ်ႏခိုင်ကိုနဝ်ꩻ ထီထင်လွဉ်ထွူ ထီဘိန်းထိုႏစွဉ် ဒေႏသခမ်းသား လိုင်းဧက 100 လွိုရပ်နဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရီဒေႏသကို အတွင်ယို ခမ်းလော့ꩻငါသွမ်နီꩻတဲင် ထီဖိုင်ႏထင်လွဉ်ထွူ ဒေႏသယဟန်ႏကို လိုင်းဖိုင်ႏတဲ့ ထီဘိန်းထိုႏလိုဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းထိုင်လော့ꩻတရငါထာႏနဲယိုတဲင် ထီနဝ်ꩻအဝ်ႏ အင်းတိန်ဒုံဖဲ့ꩻကိုင် ငှက်ပျောတောဒုံဖဲ့ꩻနွို့လွဉ်ထွူ အင်းတိန်ဒုံထျꩻကအဝ်ႏဒါႏ လိုင်းပိုင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထီဘိန်းထိုႏလိုစွဉ်အကျူံႏ ဒေႏသခမ်းသားဖိုင်ႏ ဒေါ့ꩻနယ်ချက်အလꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ကော့ꩻစွမ်းထီလိုန် ထီတန်ႏတဲင် ထီဘိန်းလို ဒေႏသခမ်းသား သွိုက်ꩻခရမ်ꩻ လိုင်းယာႏဖိုင်ႏလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း စဲးမန်းအစိုႏရ စီမံကိန်းကွင်းကထွာဒါႏ အမိုင် 85 တွမ်ႏ အမိုင် 86 ကွင်းအကိုဖိုင်ႏတဲ့ ထီဘိန်းထိုႏလိုဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် ဒေႏသခမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနဲယိုသွူနေ။ ခမ်းလော့ꩻတရထာႏနဝ်ꩻ နီပတ်ရပ်လဲဉ် ထီနဝ်ꩻ အဝ်ႏငှက်ပျောတောဒုံဖဲ့ꩻ ထိုတ်ꩻလင်လွဉ်တဲ့ နီဒုံဖဲ့ꩻ လိုင်းပိုင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထီဘိန်းထိုႏအာမွေးစွဉ် မွိုင်ꩻထွူ စဲးမန်းအစိုႏရ စီမံကိန်းကွင်းဖိုင်ႏတဲ့ ထီနွို့လိုလဲဉ်နေနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ နောင်ရီကို ကွပ်စွမ်းထီထင်ႏလွဉ်ꩻတဲ့ ဗူလုဲင်းမာတမွေးတဝ်း ဒေႏသခမ်းသား ကဆို့ꩻရိုက်ခါဒါႏ အရောင်ꩻရာအလင်ဖုံႏတဲ့ ကဲလွဉ်ꩻပါဒါႏတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်းဗာႏဒျာ ထီထင်ႏသမ်းယင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းတဲ့ အလော့ꩻကဒျာ စွမ်းနီ တငဝ်ဒုံတဲ့ ခမ်းမိဉ်ႏလော့ꩻစွူစွူကနယိုနဝ်ꩻ ထဲင်းယင်းငါ နီသွံနီꩻငါ ထီအီထင်ႏလွဉ်ꩻသမ်းယင်းတဲ့ ဒေႏသခမ်းသား သွုံခရမ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ထီအီဘိန်းထိုꩻလိုꩻဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏထွူ ခမ်းတလီဝါသပညာဆိုင် ဦးဝင်းနိုင်နဝ်ꩻတဲ့ တဲစစွမ်း ဇူလိုင်လာ 14 နီꩻဗာႏတွော့ꩻလွေꩻစွမ်း ဇူလိုင်လာ 17 နီꩻကို ဖြာခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ဒေႏသကိုနဝ်ꩻ ခမ်းအီလော့ꩻပုံသေကဒျာထွာစွမ်းနီထွူ မွေးယာခိုနဝ်ꩻ ခမ်းတန်တလီသန်ဖုံႏတွမ်ႏ တယာချေထာဖုံႏ ကဲပါဒါႏအကျောင်ꩻ ရိုကနဲနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းတလီဝါသပညာဆိုင် ဦးဝင်းနိုင် ရမ်ကောက်ချက်အလ ယိုတပတ်အတွင် ဖြာခမ်းအခဝ်နဝ် ဒေႏသဖုံႏကထွာဒါႏ တောင်ႏကီꩻ၊ ကလော၊ ပင်လောင်ꩻ၊ နမ်းစံင်တွမ်ႏ ဖြာခမ်းအခဝ်နဝ် ဒေႏသအလင်ကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ခမ်းအာအီတလကဲထဲင်းဒါႏ ကရီတပတ်ဖုံႏတဲ့ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဖြာခမ်းအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏတွမ်ႏ လွယ်လဲမ်ဒေႏသအကိုဖုံႏနဝ်ꩻ မွေးယာခို တလီထွူအခေႏနေႏ တစုတောဖုံႏ၊ တယာချေ တယာလိပ်ထာဖုံႏတွမ်ႏ ဒေႏသအလိုက် တလီသန်မုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာစွမ်းဒါႏတဲ့ ဦးဝင်းနိုင်နဝ်ꩻ ဖေႏသတိခါပါနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမ ကအီဝါလွေꩻသဲင်ချာငါဒါႏ တောင်ႏကီꩻ ကျိုင်းတုံတဖူလောင် ကားသားဖုံႏအနေ ယိုတပတ်အတွင် ခမ်းလော့ꩻတန်မုꩻအကို တအိုလူပါထာဖုံႏတဲ့ ထွာပါတဲ့ ဝါကားခိန်ႏ တထီႏဟဝ်တဝ်းတဖူဖုံႏ တဖူပလေအန္တရာယ်ဖုံႏ ဖေႏကလွတ်ကင်လောဝ်းဝွင်ꩻတာ အွဉ်ႏသတိလွေꩻသဲင်သဝင်အကျောင်ꩻ မိဉ်ႏဖေႏသတိပါငါနဲနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး၊ နီသွောန်းသီး ကသေထွာကဒေါ့ꩻခရဲဒါႏ ခမ်းတလီဝါသအခေႏနေႏဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွုင်ယို၊ ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရွဉ်၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွောန်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို အကျောင်ꩻခရာႏနေ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအတွင်ယို ထူးခြားမုꩻတမုဲင်ဖုံႏ အဝ်ႏဟောင်း ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ခရဲးနေစွမ်းအလဲမွေး။ ဖြာခမ်းအခဝ်နဝ် ဓနုနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ အတွင်ယို ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ ခမ်းဗာႏအာမွေးစွမ်း ထွီႏအဲင်ႏတဲ့ မော့ꩻလိုꩻဝွင်ꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏ ကွပ်ထွီႏအဲင်ႏတဲ့ ကသီထိုꩻသားတဲ့ အဝ်ႏလဲဉ်းတဖြာꩻအကျောင်ꩻခရာႏဒျာ ကခမ်းဗာႏထွီႏအဲင်ႏအာဒေႏသနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ အုံမြင်းကျဒိုး နန်းခုံဒုံတွမ်ႏ တပ်ပုတ်ဒုံဖဲ့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ဝါတွင်တဲ့ သမ်းနွို့စလဲဉ်းတဲ့ ထွီႏလော့ꩻထွီႏလွင်ဖုံႏနဝ်ꩻ ကဲအုံစုအာဝွင်ꩻ နဝ်ꩻကို အချံးချံး အဲင်ႏဝွင်ꩻတဲင် ထွီႏဗာႏရောႏကားဖုံႏနဝ်ꩻ အကူရခဲငါလိုꩻဝွင်ꩻဖုံႏတဲ့ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ မိဉ်ႏခမ်းဗာႏလဲဉ်းထွီႏအဲင်ႏနဝ်ꩻ အမုံႏသုတ်ꩻတဗာႏ လွေꩻအနဲထဲဗာႏတသီႏယုံကို ဆဲးပါဗာႏစွမ်း ရဲကမ်းထွီႏဗာႏရောႏကား တသီႏကာကွယ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ပငိုတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ နန်းခုံဒုံ ဒေႏသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲလဲဉ်း ခမ်းသားငဝ်း နယိုသွူ။ နီဖဲ့ꩻနဝ်ꩻယိုခါ လိုꩻဖုံႏတချံင်ချံင် ခမ်းဗာႏနီစွမ်းထွီႏအဲင်ႏ 2 ပတ်အကို ကခမ်းဗာႏထွီႏအဲင်ႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်း 25 ဖြာꩻ ဒုံလင်ဖဲ့ꩻအခေႏနေႏနဝ်ꩻတဲ့ တသေထွာဒွုမ်း နဝ်ꩻဒျာ တပ်ပုတ်ဒုံဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ မွေးယာခို တစိုကိုလွုမ် ခမ်းဗာႏထွီႏအဲင်ႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏစွမ်း ကွတ်ꩻဖြာꩻ နန်းခုံဒုံသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အခိန်ႏထွာထွာ တလွုမ်လာနုံတဝ်းတဲ့ သီထမ်စွမ်း။ ထွီႏလွင်ဖုံႏ လွုင်အာထွူ ထွမ်အဲင်ႏမွေး ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏတဲင် တပ်ပုတ်ဒုံ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻပေႏတာ နန်းဗာႏထွီႏအဲင်ႏတဲ့ ဆရာမူဖုံႏ လဲင်ပေယူဗာႏနီစွမ်း သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻဖုံႏတဲ့ ဝေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသနဝ်ꩻကိုဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တဲစစွမ်း ဇွန်လာ အဆုဲင်ꩻသွတ်ပါခိန်ႏကာ ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ ကခမ်းဗာႏထွီႏအဲင်ႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏတူလွဉ်ကဒျာတဲ့ တသီႏဖုံႏတဲ့ လွုမ်ကုံမုꩻတအဝ်ႏတဝ်းတဲင် မော့ꩻလိုꩻဝွင်ꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုတွမ်ႏ ထွီႏကအဲင်ႏဒါႏလိုꩻကိစ္စတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏထွမ်မာꩻသီဒျာလဲ့ ကွပ်ထွီႏလွင်ဖုံႏ အာလွဉ်ငါတဲ့ ထွီႏဖုံႏနဝ်ꩻ အလတ်လတ်ကဒျာ ထွမ်အဲင်ႏကဒျာလိုꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲ့ꩻ ယိုခါနဝ်ꩻ တသီႏရဲကဝ်ထွီႏဗာႏအန္တရာယ် တသီႏကာကွယ်နဝ်ꩻ တလီယို အငိုꩻအဝ်ႏစွမ်း 90000 လွိုတဲ့ ရွဉ်ရီတောင်ရီ အချံတပျီတဝ်းသားနဝ်ꩻ အီဆဲးဗာႏတသီႏတလီတာ မော့ꩻဗာႏမွေး အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွီႏသီအမျိုးယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏအဲင်ႏဗာႏလဲဉ်းလိုꩻနဝ်ꩻ အစွူးအဝ်ႏယင်း ထွီႏသီယဲထီနဝ်ꩻ ထွာအီဒါႏ ထွီႏဗာႏရောႏကားတဲင် အစွူးမီးခင်းမီး ခရပ်ကဲင်ဗာႏငါတရိုတဝ်း တွမ်ႏအတငါ ဗာႏကဲင်ဗာႏနီလိုꩻသီးယာတရိုတဝ်း မာꩻဖေႏသွူသွူ ကူယာလွုမ်လာမုꩻနဝ်ꩻ အဟဝ်သွတ်နဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသခမ်းသား ဒေါ့ꩻနဲချက်အလ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ တသီႏယုံကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ဆရာဝွန်ဖုံႏ သူနာပြုဆရာမူဖုံႏတဲ့ လွုမ်ကုံတအဝ်ႏတဝ်း တသီႏဖုံႏတဲ့ တစွုံလင်တဝ်းတဲ့ ယိုအလောင်း ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကွီကော့ဒေါ့ꩻခါဒျာ တာဝွန်အဝ်ႏလိုꩻတန်ထျာလဲ့ တခိုမ်မာꩻဖေႏဒွုမ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ မာꩻသီလိုꩻအမုꩻဖုံႏတဲ့ တချံင်ချံင်ထွာတဲ့ ဆရာဝွန်ဖုံႏတဲ့ အလိုငမ်းနီနီ နမ်းလွုမ်ဗွိုန်ရေတာ နဝ်ꩻမ တလွဉ်ဗွိုန်တဝ်း ယိုခါနဝ်ꩻ ထွီႏလော့ꩻထွီႏလွင်ဖုံႏတဲ့ အာငါတဲ့ အလွေꩻသဲင်ဖုံႏ လိုႏအွဉ်ႏသတိငါဝွင်ꩻ မိဉ်ႏခမ်းဗာႏလဲဉ်းထွီႏအဲင်ႏတဲ့ အမုံႏသုတ်ꩻတဗာႏ လွေꩻသော့ဝွင်ꩻတသီႏယုံ တသီႏခန်ႏထျꩻ မိဉ်ႏတမွေးဒါႏနဝ်ꩻ သက်တလီႏသီခြေင်ꩻဒါႏသနေꩻ။ ကထွာဒါႏလိုꩻပေႏမွိုးဖါဖုံႏတဲ့ လိုႏထွားဟဟဝ်ငါ လိုꩻပေႏဖုံႏနီနေ။ တွန်ႏခြရင်ႏခါႏကိုတဲ့နဝ်ꩻ ထင်ႏသွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻ လိုႏအွဉ်ႏစွတ်ꩻလွေꩻတဝ်း လိုꩻပေႏတဖြာꩻဖြာꩻစွာ။ မွေး ခမ်းရွဉ်၊ ယိုခါနဝ်ꩻ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုမာတမွေးတဝ်း နီသွောန်းသီး ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုတဲ့ပါ ခင်ႏလမ်းစဲ့ꩻစဲ့ꩻကိုနဝ်ꩻ ထွီႏလော့ꩻထွီႏလွင်ဖုံႏ လွုင်အာလွဉ်စလဲဉ်း ပငိုတွမ်ႏ ထွီႏဗာႏအန္တရာယ်ဖုံႏတဲ့ လိုႏအွဉ်ႏသတိငါလိုꩻဝွင်ꩻ တသီႏကာကွယ်တဲ့ အချောꩻသွူတကာႏတဝ်း အငိုꩻတဲ့သမ်းကားတဲ့ ခလာကထွာ နမ်းတွမ်ႏနမ်း မေးအွဉ်ႏသတိ အုံအဝ်ႏလွေꩻသဲင်နဝ်ꩻ အဟဝ်သွတ်နဝ်ꩻသွူ။ နန်းခမ်းရွဉ်ဟွေး၊ နီသွောန်းသီး ကသေထွာကဒေါ့ꩻခရဲဒါႏ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွုင်ယို၊ ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွောန်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲ့ꩻအခရာႏနေ။ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအတွင်ယို ထူးခြားမုꩻတမုဲင်ဖုံႏအဝ်ႏ ခမ်းရွဉ်၊ ခရဲးနေစံꩻမုလဲမုင်။ ဖြာခမ်းအခဝ်နဝ် ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ အုံပင်ႏမွန်ႏ ဒုံထီယွန်ႏ ထီယွန်ႏမူႏလွန်ႏကျောင်ꩻကိုနဝ်ꩻ မာꩻဖေႏကျောင်ꩻသားပေႏမှတ်ပုံတင်ဖုံႏထွူ မာꩻမှတ်ပုံတင်တာ ကေပ်လွေꩻရွဉ်ကျောင်ꩻသားပေႏထျꩻ တဖြာꩻ 40000 ဘီနဝ်ꩻသွူ။ ကျောင်ꩻသားပေႏမွိုးဖါ ဒေါ့ꩻနယ်ချက်အလꩻ ထီႏယွန်ႏ ညောင်ႏအူးသားဒုံႏကို ကအဝ်ႏအွောန်ႏဒါႏ အူးနယ်ႏအူးနဝ်ꩻ ထွုံႏစူးတွမ်ႏ လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေး လဝက ဝန်ထမ်းသားထွူ မာꩻလွေꩻဖေႏ ကျောင်ꩻသားမူႏကို မတ်ပုင်ႏတိဉ်နဝ်ꩻသွူ။ မာꩻမတ်ပုင်ႏတိဉ်နဝ်ꩻ သိမ်းအာဏာႏ စဲ့ꩻမန်းအစိုးရ မွူးနီꩻတြီႏ လမင်းစီမံချက်အလꩻ မာꩻဖေႏခရင်ဗာႏနေꩻဒျာႏ ရိုꩻကီးလဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ တမာꩻဖေႏခရင်တဝ်း၊ မာꩻမတ်ပုင်ႏတိဉ်ခါနဝ်ꩻ ကေပ်ယင်းဒျာႏရွဉ် ကျောင်ꩻသားပေႏထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုတ်ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ကျောင်ꩻသားပေႏမွိုးဖါတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်လွဉ် နီသွောန်းသီး ခမ်းသားငဝ်း သတင်ꩻဌာန နုဲင်းယိုသနေ။ မာꩻမတ်ပုင်ႏတိဉ် ကျောင်ꩻသားပေႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏပျိန်ꩻ 40000။ လမ်းကို ပိုႏမေးအဝ်ႏဝင်ꩻနီတဲ့ သွော့ဗာႏစွဉ် 80000။ ယိုခါနဝ်ꩻ စီးပွားရေးဖုံႏတဲ့ အဆင်ႏတပြေႏတဝ်း ကျွန်ဖြီးကျွန်ဖြားတဲ့ မော့ꩻလိုꩻဝင်ꩻ အယပ်ꩻဗာႏခုဲင်ႏ၊ နဝ်ꩻမꩻ မာꩻမတ်ပုင်ႏတိဉ် ကေပ်ရွဉ်နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻသားမွိုးဖါဖုံႏ မော့ꩻအမွေးစွဉ် အယပ်ꩻဗာႏခုဲင်ႏ။ ဒေႏသခမ်းသား ယဟန်ႏနဝ်ꩻရိုꩻ မာꩻမတ်ပုင်ႏတိဉ် ထာꩻမာꩻစဉ်ႏ မွူးနီꩻတြီႏ စီမံကိန်းအတွင်ႏကို မာꩻဖေႏခရင်ဒျာႏ ရိုꩻကီးလဲ့ ကျောင်ꩻသားမွိုးဖါနဝ်ꩻ ကောပ်တသေထွာတဝ်းတဲင် ကသွော့ဗာႏရွဉ်သားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမꩻ ပငိုတ်ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ဆဲင်ꩻရာႏ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားဖုံႏအနေႏ အဝ်ႏလိုႏ စဲစ်ဆေး ဆောင်ႏရွက်ဖေႏငါႏထွူ ကေပ်ရွဉ် ထာꩻမာꩻစဉ်ႏယို မိဉ်ႏတအဝ်ႏမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ ဥပဒေအလꩻ ယမ်ႏထူႏရေꩻ ဆောင်ႏရွက်ဖေႏသွူတဲ့ ဒေႏသခမ်းသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွီကော့ꩻရောင်ႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏတဲ့ နမ်းတဲင် မိဉ်ႏလွေꩻမာꩻမတ်ပုင်ႏတိဉ် လဝက ရွုမ်ꩻကိုနဝ်ꩻ အချေသွုတ် ဖေႏဗာႏ တဖြာꩻ 30000 ဘီနေနေနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုတ်ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် နီသွောန်းသီး ခမ်းသားငဝ်း သတင်ꩻဌာနနဝ်ꩻ သွုပ်သွယ်ဒေါ့ꩻရီလွေꩻတွမ်ႏ လဝက ဌာနသားတွမ်ႏ ဆဲင်ꩻရာႏ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏပုဂ္ဂိုလ်သားထျꩻလဲ့ ဗာႏတေယိုခါ သွုပ်သွယ်ဒေါ့ꩻရီ တလꩻတဝ်းဒွုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုꩻလန်ဒါႏ ဇူလိူင်လာ ပထမပတ်ခိန်ႏကိုတဲ့နဝ်ꩻ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ဝါလီႏ အရန်ႏထို သွဉ်လိက်ကျောင်ꩻကိုနဝ်ꩻ လဝက ဝန်ထမ်းသားဖုံႏ လွဉ်မာꩻဖေႏ ကျောင်ꩻသားပေႏ မတ်ပုင်ႏတိဉ်ထွူ ကေပ်ပါနေနေရွဉ် ကျောင်ꩻသားပေႏထျꩻ တဖြာꩻ 30000 ဘီနဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းရွတ်ꩻ သိမ်းအာဏာႏ စဲ့ꩻမန်းအစိုးရနဝ်ꩻ မွူးနီꩻတြီႏ လမင်းစီမံချက်အလꩻ ကျောင်ꩻသားပေႏတာႏမာ တမွေးတဝ်း၊ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ အီမာꩻဖေႏခရင်ဒျာႏ မတ်ပုင်ႏတိဉ်ဖုံႏ အိမ်ထောင်စုစာရင်းဖုံႏတွမ်ႏ စမတ်ကတ်ဖုံႏ အဝ်ႏကေညာခါꩻဒျာႏနဲနဝ်ꩻလဲ့ ဟံႏလောင်းကိုနဝ်ꩻ တမာꩻခရင်ဖေႏမွေးတဝ်း၊ လဝက ဝန်ထမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကေပ်ကတ်ဒျာႏရွဉ် ကိစ္စနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို အွောန်ႏငါꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ လိုႏထူႏတာႏဝွန်ႏကို မာꩻဖေႏငါႏသနေ။ နဝ်ꩻသနေ ကျော်ခမ်း။ နီသွောန်းသီး ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုနဝ်ꩻ လိုꩻတန်တဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ၊ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ ဒေႏသအွောန်ႏငါꩻသားတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ၊ ကွဲးတဲ့ ဒေႏသခမ်းသား ကခံႏဗာႏဒါႏ ထာꩻတတြာႏတဝ်းမျိုꩻနဝ်ꩻ တခူမာꩻဖေႏဖိုတဝ်း၊ ဝွေꩻသီးနမ်းငါႏမိဉ်ႏတဲ့ အဝ်ႏကေပ်အံႏနေနေ ခမ်းသားမွိုးဖါရွဉ်။ မိဉ်ႏရိုꩻနဝ်ꩻ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ဖောင်လောင်ꩻဒေႏသကိုတဲ့ ခံႏဗာႏ ဟံႏသီးသွူ မွိုးဖေႏ ဒေႏသခမ်းသားတာႏ ဝင်ꩻကစွဲးကမ်းလင်ဖေႏဒါႏ ရွဉ်ယို ထွေအုပ်နဝ်ꩻ တဖေႏဗွေတဝ်း ဒေႏသခမ်းသားရွဉ် ထူႏအံႏထိုꩻဒျာႏ ကိစ္စယိုတဘာတဲ့ ဗာႏတေယိုခါ ဖြေႏသဲင်ꩻဖေႏသား အဝ်ႏဒွုန်းဘာ။ နဲရိုꩻ ဝေနဝ်ꩻ အခရာႏ အဝ်ႏနမါ အီခရဲးနယ် စံꩻမလဲမုင်။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ဖောင်လောင်ꩻဒေႏသကိုနဝ်ꩻ 2025 ဗာႏနေင်ႏခိန်ႏ ကောပ်စွန်ႏ ဟံႏသီးသွူတဲင် လမ်းပါဖုံႏ ကကိုက်ပလင်ထိုꩻဗာႏ ခမ်းသားသီးတာႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသ အွောန်ႏငါꩻရေꩻအစွိုꩻတွမ်ႏ လွှတ်တော် နမ်းခြောင်ႏတင်ႏသီးဖုံႏနဝ်ꩻ ကထွူထိုꩻလန်ဒါႏ မေလာ 27 နီꩻတွင်ႏနဝ်ꩻ ဖေႏအပ်လွေꩻ ရွဉ်အစွဲးကမ်း တလမ်းကို 15 သိန်းနဝ်ꩻသွူ။ ကဖေႏအပ်လင်ဒါႏ ရွဉ်ယို ထွေအုပ်နဝ်ꩻ တဖေႏဗွေတဝ်း ဒေႏသခမ်းသီးဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုတ်ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်လွဉ် ခမ်းသားငဝ်း နုဲင်းယိုသနေ။ ဒေႏသအွောန်ႏငါꩻအစွိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏပျိန်ကို 15 သိန်းလွုမ်း၊ လမ်းတထပ်သားတဲ့နဝ်ꩻ နီထပ်သားတဲ့နဝ်ꩻ တလမ်းကို 15 သိန်းစီဒျာႏ။ ဓာတ်ပုံမှတ်တမ်းဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏထူႏခါꩻဒျာႏ နဲမွူးယာခို။ အခမ်းအနားသွင်ႏထွူ လမ်းတထပ်သားနဝ်ꩻ ထွေအုပ်ဖေႏဒျာႏကို 15 သိန်း၊ လမ်းနီထပ်သားနဝ်ꩻ ဖေႏ သိန်း 30 လွုမ်း။ ကဖေႏရွဉ်နဝ်ꩻတဲ့ တဟဲ့ꩻလွဉ်နေတဝ်း ရွုမ်ꩻကို၊ လွဉ်ဖေႏတွိုႏနေဒျာႏ လမ်းကို။ အဝ်ႏကိုက်အလင်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ထူႏလိုဒျာႏ။ ခံႏဗာႏ ဟံႏသီးသွူ မွိုးဖေႏ ဒေႏသခမ်းသားတာႏ ကမာꩻလွေꩻဒါႏ စွဲးကမ်းဖေႏရွဉ် ပွဲအခမ်းအနားကိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဒေႏသ အွောန်ႏငါꩻအစွိုꩻ ဥက္ကဋ္ဌ ခွန်ဖိုးစိန်တဲ့ပါ လွှတ်တော် နမ်းခြောင်ႏတင်ႏအလင်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏထင်ႏလွဉ်ကဒွုန်း၊ ရွဉ်ဖုံႏတဲ့ ဝွေꩻသီးနမ်းတဲင် ဖေႏအပ်ထေ့က ဒေႏသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲ့ ထွေအုပ်အစွိုꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ၊ ဒေႏသအွောန်ႏငါꩻစွိုꩻ ကဖေႏအပ်ဒါႏ ရွဉ်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ထူႏသင်ႏအွောန်ႏဒျာႏ အရွုမ်ꩻကို၊ ကလိုႏစွဲးကမ်းဖေႏဒါႏ ရွဉ်ဖုံႏတဲ့ တဖေႏဗွေတဝ်း ဒေႏသခမ်းသား၊ ရွဉ်ဖုံႏနဝ်ꩻ လွဉ်ဖေႏတွိုႏနေဒျာႏ လမ်းကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထွေအုပ်စွိုꩻ ကမာꩻဒါႏနုဲင်းယိုတဲ့ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏအနေႏ ဒေါ့ꩻနယ်လိုလင်ဖုံႏ တွိုင်ႏနယ် တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ မာꩻလꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ ဖေႏသတိခါꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏတွိုင်ႏနယ်မွေးနဝ်ꩻ ကလိုႏလꩻဒါႏ ရွဉ်စွဲးကမ်းဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ သိမ်းချာလိုအကျောင်ꩻ ဒေါ့ꩻလောက်ပါက ဒေႏသခမ်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်စွန်ႏ ထွေအုပ်သီး အံႏအာငါႏရွဉ်နဲနဝ်ꩻတဲင် လမ်းပါကကိုက်ထိုꩻဒါႏ ဒေႏသခမ်းသားသီးဖုံႏနဝ်ꩻ အီတဲႏကောႏခုန်ႏချာယင်း လမ်းပါတာႏ လꩻချေငါႏ ရွဉ်စွဲးကမ်းဖုံႏတဲ့ အီမာꩻချာလမ်းတာႏ ဒေႏသခမ်းသီးဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ꩻရောင်ႏဗာႏတော အယပ်ꩻခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမꩻတဲင် ဆဲင်ꩻရာႏ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားဖုံႏအနေႏ ကစွဲးကမ်းလင်ဖေႏဒါႏ ရွဉ်စွဲးကမ်းယို အီသုင်ꩻလွေꩻ နုဲင်းမုဲင်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏသဲင်ꩻနယ်ငါႏအကျောင်ꩻတဲ့ ဒေႏသခမ်းသီးဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွီကော့ꩻရောင်ႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွောန်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြဲးဒါႏ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏနဝ်ꩻ အွောန်ႏထွူက တခွိုင်ယို၊ ဆယ်တနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်ႏယင်းနဲ့။ မွေး ခမ်းရွဉ်၊ ဆယ်တနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်ႏယင်း မဲ့ဒင်ႏနယ်ပါလဲ ဝေင်ꩻနယ်ႏလမ်းအခရာႏဖုံႏ။ မွေး ကျော်ခမ်း။ ပေါ့ꩻနာႏခမ်းဖေႏဒါႏ ခမ်းသားသီး ကားကအဝ်ႏ ဟွိုန်ဟဝ် ကျေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ နီဗွေႏသီး အမော့ꩻအကျောင်ꩻဖုံႏယို မိဉ်ႏမဲဉ်ဖန်ဖြယ်ဒါႏနဝ်ꩻ လွုမ်းဗေဉ်ႏရေꩻတာႏ နန်းခရာတလိုႏတဝ်း တဲမ်းပသာလွဉ်နီလိက်တဲ့ လꩻနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆယ်တနီꩻမဲ့ လွုမ်းဗေဉ်ႏမွေးအဝ်ႏ နီသွောန်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်ထင်ႏယင်း ဒေႏသခမ်းသီး နမ်းမော့ꩻအခွဲအကျောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။